Awˬ ha hiˉ, Baˍbuˍlonˍ venˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka nehˉ 1 te leh 9. Noˉaꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ la ve pa taw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ g'aˇ teˇ kaˬ ca chehˇ loˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui maˇ hpaˆ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇ lonˉ te leh, mvuhˇ naw ma htaꞈ dawꞈ taˍ ve taꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, maˇ na yuˬ leh nyi ma uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ leh, tawˇ teˇ hkawˇ ceh tiˉ yehˇ ve pa taw, yawˇ hui kanˉ chi htaꞈ tanˬ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ maw maw yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te g'a la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ e leh, yawˇ hui tawˇ yaw daꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na maˇ g'a daꞈ tuˬ ca te piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ha hk'aw ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo ca chehˇ k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Leuˉ leh maˇ na yuˬ ve chi lehˬ, chaw yaˇ chawˇ chawˇ g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ ha k'awˇ maˬ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka nehˉ 1 te leh 12 hk'a gaˬ. Awˬ ha hk'aw ve hawˉ hk'aˆ paˍ chi lehˬ Yawˇbaˆ yoˬ. Yawˇ lehˬ, Saˍtanˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ tuˉ tanˇ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ, yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ leh, awˬ ceˬ paˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Leuˉ leh to nuˇ to shaˆ htawˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Yawˇbaˆ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ cawˬ la piˇ leh, paw sha la piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, G'uiˬsha Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇbaˆ htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍtanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ paw sha jaˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Leh Saˍtanˍ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yuˬ hk'awꞈ k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ hkeu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Saˍtanˍ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ yawˇ haˍ g'awˇ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yawˇbaˆ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon Saˍtanˍ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh, Yawˇbaˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ tcuh ve yoˬ.